Siapa, siapa, apa? Mungkin. Siapa? Kawawa yung mga tao. Hoy, ina, di ka mapaganata? Di ka mapaganata? Anjing ka, panas aing. Ini pun jadi nani, kaku. Ano ba makadima ka sama siyan? Tambah kasawa, tama ni. Niya. Ay, ingat kayo, ingat kayo, ingat kayo, kamu ko na. Matagal ini ni kagua. Gari ba bunga na dyan, no? Wala, lupa mo sa wali, no? Lupa ka. Kuha ni naman, be, kuha ka man ni naman, be. Diya. Dugo na sa unahan, eh. Pwede ko, ano? Hoy, mangya siya, kami. Kayo daw to, kato nito, eh. Iya. Sorry, pangalo to. Isang bulo ka. Daw. Hoy, di mo mabas yawa, ina. Naan siyan? Mangalo, anda ka daw, di mo. Ay, pamingisi goreng, goreng, isog, isog, isog. Goreng, goreng, goreng. Ay, sige, ay, ay. Karapa ka di ka bawa, boy. No, mara, pila-pila, paano ni ka madakel na ni, freedom na sa. Madakel si freedom, no? Pwede ako report yan. Pwede ako report yan, sama-sama makapanas sa report sa. Wala. Sagar pa yung pare, karapa makabalik. Ape si Duterte, ah. Ape si Duterte, so naman ka to. Ay, kamu sa mayo ko nito, eh. Nasa na kambalingan ni, kuha na ni basa. Kambalingan ni basa na ni. Di siya pakakuwa na kagayampan, manami nani, pakakuwa baguli. Nani, bay basa, kagayampan, kambalingan. Yay. Badagel sama siya na, pinupunan sa baba.